Uff, no aggiu gana di nudda, esci chi pigliu un libru. Mi', chisthu? Contos. E cos'è, un libru di matematica in ippagnoru? Boh. Contos de foghile. No mi cumprendu nudda, ma pesadi bei disegni. Esci chi mi lu figgiuru. In chissu tempu v'era un fradi, Fra Zuniari, la jenti dizia ch'era un poggareddu maccu, e difatti aizareddu dozzi già era. Una dì li cunfradeddi soi abiani dezisu di falli una buglia. Fradeddi, intindiddi chi bedda buglia aggiu pinsaddu di fà a chiddu maccoccu di Fra Zuniari. Abà mi zi corchu i' la cappella, fendi lu morthu. M'ambaraggiu a cua i' lu passadissu buggiu, inghibi accosthu, cun un linzolu biancu e una candela azzesa. Ah ah ah, abaraggiu a parì un fantasimu. Pobaru Fra Zuniari, chistha voltha isciatta. Ischultheddi a me, eu chi soggu lu fradi campanaggiu mi fozzu lià a lu battagliuru di la campana. Dugna assusthu candu chissu tunturroni sunarà la campana a morthu. Ah ah ah, abarà a cridì chi lu morthu vo sunà la campana. Ischuriggheggia, li fradeddi so tutti in giru a lu pobaru Fra Zuniari. Fra Zuniari, una noba amara aggiu di datti. Lu priori nosthru isthimaddu si z'è morthu. Tocca a te di viggiallu. Ma primma, Fra Zuniari meu, no dimintiggatti di sunà li campani a morthu. Bona notti, fai tuttu lu chi hai di fà e ammentaddi di prigà un poggu pa noi puru. Fra Zuniari anda a la cappella e acciappa a veru a lu priori isthirriaddu, cu li mani in crozi in pittorra, facci in biancu, cun un'ippezia di surrisu, li labbri guasi bianchi. Azzendi un candelabru e anda a sunà li campani a morthu, ca i pittina e poggu è buggiu, no si vedi lu babbu cu lu figlioru. Azzesa la candela di un candelabru, entra i' lu passadissu di lu campanili, e mi' chi n'esci, cun una candela azzesa chi l'illuminaba da sottu, lu padri guardianu. Morthu sei! Morthu sei tu, zichirra Fra Zuniari, ischudendi lu candelabru a cabbu. Ohi, ischura a me, morthu soggu, dizi lu pobarettu e ni fara a terra come un saccu di patatu. Tranquillu che paba, Fra Zuniari z'azza a lu campanari. Arribi a li campani e vedi un ommu chi pari un morthu, inveci di lu battagliuru. Lu battagliuru l'ani ciambaddu. Boh, anda bè chisthu puru. E incumenza tandu a ischudì lu cabbu di lu pobarettu a destra e a manca. Bastha, ohi ischura a me, ma ammazzammi voi? Don don, lu pobaru fradi campanaggiu è più sunaddu di tutti li campani. Fra Zuniari, beddu pasiddu, era faraddu torra a la cappella, undì lu priori era fingendi d'assé morthu, si posa accosthu e cumenza a prigà. Ave, ora pro nois, tutti santi, orate pro nois. Tic, lu morthu abri un occi. Tanca di chidd'occi o t'ischudu cu la crozi. Tic, tanca di chidd'occi, mi' chi lu morthu abri l'althru. Tanca l'occi o t'ischudu cu la crozi. Tac, lu morthu abri tutt'e due l'occi e figgiura cun un surrisu feu a Fra Zuniari. Tò, piglia chisthu, chisthu e chisth'althru, dizi Fra Zuniari, ischudendi la crozi in cabbu a lu pobaru priori, chi isciatta. Lu manzanu chizzu chizzu, li fradeddi tutti cuntenti e frighendisi li mani, andani a la cappella, già siguri di divirthissi videndi a lu cunfradeddu a tremuroni pa l'assusthu. E bè, Fra Zunià, cument'è andadda? Oh, no mi fabiddeddi, chisthu no è un cuventu seriu, eu mi n'andu da inogghi. Lu padri guardianu chi no sa sunà e lu padri priori chi no sa mancu murì bè. Tantu chi l'aggiu dubuddu fà murì bè eu. Inogghi v'è da iscì macchi.